ลำพังเกล้ากระผม ลำพังอาตมาภาพ ก็ไปแต่ตั๋วเนอะวันพูก แต่จะเอากับข้าวไปตวยนะปู่ วันพูกนี้บิณฑบาตแล้วบ่กลับวัดละเจ๊าเลย จะขึ้นไปตี้พระธาตุสีสองเมือง จะเอาอาหารไปถวายครูบาอาจารย์ตวยเนอะ วันพรุ่งนี้ ออกจากลำปางก็น่าจะประมาณสัก 8 โมงเนาะ 8 โมง 8 โมงป๋าย ก็จะไปถึงปู้น ใจ๊เวลาประมาณชั่วโมงป๋าย 2 ชั่วโมงเหมือนกั๋นนะ เดินทาง ก็จะไปปบปะกับครูบาอาจารย์และศรัทธาญาติโยมตี้ม่อนสีสองเมือง ระหว่างตางก็จะเดินตางไปตาง อำเภอแจ้ห่ม อำเภอวังเหนือ จะไปแวะหาโยมแม่ โยมแม่เพ็ญศรี เมืองสุวรรณนะ ไปแวะหาโยมแม่กำนึ่ง ตี้อำเภอวังเหนือนะ โยมแม่บัวรวยยังบ่กลับมาเตื้อ โยมแม่บัวรวยนี่เปิ้นไปอัน ไปแอ่วเนาะ ไปแอ่วกับลูกกับหลานยังบ่กลับมาเตื้อ หลวงปู่ ต้านพระครูปฏิภาณธรรมทิน มีอะหยังจะสั่งความเพิ่มเติมก็กราบนิมนต์หลวงปู่เลยเนอะ ตางญาติโยมตี้ติดต๋ามตางเฟซบุ๊กไลฟ์ก็แจ้งมาเนาะ แม่แก้วตา อุดเลิศ บ้านสีดอนชัย แจ้งมาว่าร่วมบุญดอกไม้ 100 บาท แต่เจ๊านี้ได้ฮับข้อความจากคุณโยม จากเมืองฝางเนอะ จากเมืองฝาง เปิ้นได้ร่วมบุญเป๋นก้าดอกไม้ เป๋นก้าสังมาเนาะ ปี้น้องตางบ้านห้วยงูในก็คงจะได้ทราบไปแล้ว เมื่อต้นชั่วโมงตะกี้ได้ประกาศไปกำ ช่วงต๋อนบ่ายก็ได้ประกาศไปครั้งนึ่งเนาะ ส่วนญาติโยมต้านอื่นๆ นะ ก็ยังบ่ได้ติดต่อกำเตื้อก็มี วันนี้เดี๋ยวขออนุญาตประกาศสำหรับจื้อตี้เปิ้นอันฮ้ายฮอมมาก่อนนั้นแล้วนะ มี แม่บัวครี ทะโป แม่บัวครี ทะโป 100 บาท แม่อุ๊ยอิน ชัยอุด 200 ป้อบุญธรรม แม่รัตนา สังคำฟั่น 200 ร่วมบุญเป๋นก้าดอกไม้เนอะ แม่สุบิน ประดิษฐ์ ร่วมบุญสัง 100 ดอกไม้ 100 แม่สุข คำปาแลว ดอกไม้ 100 สัง 100 แม่ซิม มุนีแก้ว ดอกไม้ 100 สัง 100 แม่นวล ยอดคำปัน 200 บาท แม่คิม ศรีอินแก้ว 100 บาท แม่เหรียญ 100 บาท แม่นางแก้วตา วุฒิเลิศ ศรีดอนชัย 100 บาท แม่จันทร์ศรี เมืองลี้ ละปูน 100 บาท แม่กาบแก้ว ศรีอินแก้ว 100 บาท แม่สุมาลี ศรีชัยตัน 200 บาท แม่สมคิด ปัญญาคำ ร่วมบุญดอกไม้ 100 บาท โยมน้องบุญธิรา โยธา ร่วมบุญดอกไม้ 1,000 ร่วมบุญสัง 1,000 แม่กรกมล เขยกลาง ปี้น้องจากดอยน้อย ร่วมบุญดอกไม้ 100 บาท แม่เกสร ชัยวุฒิ ร่วมบุญดอกไม้ 100 บาท แม่ศรีธร จมฟอง ร่วมบุญดำหัว ดอกไม้และดำหัว 200 บาท แม่นางคำอ้าย ดอกไม้ 100 ดำหัว 200 เนาะ แม่อุบล วันเตชะนันท์ 100 แม่ยายสม เซนทองหลาง ดอกไม้ 100 ดำหัว 100 เดินธุดงค์ 100 ยังบ่ได้เดินกำเตื้อฮอมแล้ว แม่อำพร เทพพรหมวงศ์เนาะ ดำหัว 100 ดอกไม้ 100 อนุโม ทนาบุญแม่อำพรเนอะ แม่เพ็ญ ณ ลำปูน ดอกไม้ 100 ดำหัว 100 ถวายแหม 100 แม่อำพร บุญหมื่น ร่วมบุญมา 300 สามรายการ แม่นิตยา จินดาปลูก ร่วมบุญไปวัดฝายหิน 200 ดำหัว 300 แล้วก็ดอกไม้ 100 ขอบคุณโยมแม่นิตยาเนอะ ก่ำลังได้ประกาศหื้อเปิ้น แต่เจ๊าอี่แม่ว่า จะได้หันประกาศของอี่แม่เลย ได้ฮับแล้วยัง ได้ฮับแล้วเนอะ เจริญปอนโยมแม่ แม่มาเนาะ แม่มา เจ้าแม่ เออ อันนี้อาจารย์สมชาติยังแม่นก่อนที่ เออ แม่นแล้วแม่ โยมแม่ แม่นแล้ว อาจารย์สมชาติ ไหว้สาเจ้า ถ้ามาเดินธุดงค์มา มีกรรมเนอะ เออ เดินธุดงค์จะมา จะไปเดินจากนครพนม เป้าหมายจะไปตี้พระธาตุดอยสุเทพ จะผ่านมาตางเนี้ย ผ่านมาตางอันเถิน แล้วก็เข้าไปตางลี้ ตี้เดินแล้วก็จะข้ามยงข้ามยางละ ตี้ลี้นี่เดินหลายจุดละ จ้ะ จ้ะ ไหว้สาเจ้า เจ้า ไหว้สา ขอบคุณเนอะแม่เนอะ เจ้า สาธุ สาธุ แม่มาบ้านนากลางลี้เนาะ โยมน้องทวารัตน์ ดินพล โยมน้องไบรท์ไม่ได้รับสาย ไหว้สาท่านอาจารย์มหา โยมฝากทำบุญดอกไม้ 100 ทำบุญสัง 100 และฝากทำบุญกับท่านในการเดินธุดงค์ 100 เนอะเจ้า 3-4 วันตี้ผ่านมาไปนอนสวนห้วยเรียน คนเฝ้าสวนกลับบ้าน ป้อเขาเสีย โยมเลยนอนเฝ้าสวน สาธุเนอะ อนุโมทนาบุญ อันนี้ใผนี่ ใผนี่ เออ สุภัตตา คำป่าแลวลูก เจริญปอน แม่ย่า แม่ไลย ผาบเตจ๊ะ เนี่ย เดี๋ยวฮอมไปนี่แหละ เดี๋ยวฮอมไผฮอมนาไป 100 บาท ดอกไม้เนอะ เจ้า แม่ไลย ผาบเตจ๊ะ ฮอมดอกไม้ 100 ฝาก ฮอมตู้หมื่นเถอะ เดี๋ยวฮอมตู้นัด บอกว่าได้นะ เดี๋ยวอันของเปิ้นถามฝากไปก่อน เจ้า ได้แม่ ฝากใผไปก็ได้ตี้เปิ้นไปตางปุ้นนะ เจ้า เดี๋ยวฝากซองไปเนอะ เจ้า แม่ไลย ผาบเตจ๊ะ เดี๋ยวว่าบาทนะแม่เนอะ เจ้า เจ้า แม่ จ้ะ 100 บาทเนาะ เจ้า จ่ายค่ามาด้วยเจ้า เจ้า ขอบคุณ ขอบคุณอี่แม่เนอะ เจ้า กำมาสาเจ้า เอ้า หลวงปู่มาจ้ำเดียวนี่ บอกหื้อหลวงปู่โทร แม่สีดา แม่สีดาคนงามก็ฝากฮอมมา 100 บาทเนอะ แม่กาบแก้ว ศรีอินแก้ว 100 บาท แม่สี สุรินทวงศ์ 200 บาท แม่เฉลียว สีบุญปั๋น 100 บาท ป้ออุ๊ยสน แม่อุ๊ย แม่บัวลอย ชัยสวรรค์ 200 แม่ทองเครือ ชัยคันธา พร้อมกับลูกหลานเปิ้น 200 แม่บัวเย็น จันทบ 100 สมจิต อินทรวิจิตร ดอกไม้ 100 ดำหัว 100 แม่สมบูรณ์ วงแสน 100 บาท ก้าดอกไม้ แม่ไลย ผาบเตจ๊ะ 100 บาท แม่ย่าเล็ก ปาวารี 1,000 บาท แม่ลัดดา อากาเรือน ร่วมบุญดอกไม้มาแหม 100 บาท โยมน้องบุญธิรา โยธา สองรายการ ดอกไม้ 1,000 สัง 1,000 แม่ย่าพัด วงพรมสาย ร่วมบุญสังมาแหม 1,000 แม่ถนอม นามวงศ์ 100 บาท แม่มี 100 บาท แม่สมพร น้องสมพร รัตนัง 1,000 บาท แม่สุนันท์ กันธา แม่บุญยัง แม่ตุ๊ แม่สายเนาะ แล้วก็มีแม่สีแหมคนนึ่งนะ คนละ 100 เป๋น 500 บาท แม่สมใจ ปีบ้านใหม่ 100 แม่ติ๊บ ปัญญาคำ 100 นี่เป๋นจื้อของศรัทธาญาติโยมตี้ฮ้ายฮอมมาเนอะ แล้วก็ตี้ลำปางประกาศไปแล้วเนาะ ตี้ลำปางประกาศไปตะกี้ สำหรับศรัทธาตี้ลำปางอ่ะ บ่าประกาศซ้ำแหมละเนาะ ประกาศไปแล้วต๋อนตี้จัดรายการตี้ลำปาง แม่เพ็ญ ณ ลำปูน อันนี้คนลำปูน ลำปูน แม่เพ็ญ ณ ลำปูน ดำหัว 100 ก้าดอก 100 แล้วก็เดิน 100 แม่อำพร บุญหมื่น ประกาศตะกี้เนาะ ขอบคุณกับศรัทธานาบุญสาธุชนคนดีตังหลายตี้ฮ้ายฮอมมาเนอ สำหรับงานกิจกรรมรดน้ำดำหัวครูบาอาจารย์ ตี้ม่อนศรีสองเมืองดอยนางแก้ว ในปี๋นี้ ก็คงจะคึกคักเหมือนกับทุกปี๋ จัดทุกปี๋ก็ได้รับการสนับสนุนจากศรัทธาญาติโยม ตี้ได้ทราบข่าวสารงานบุญก็ไปจ้วยเหลือเตื้อเติมกั๋นตลอด อาตมาภาพในนามของผู้ประสานงานตี้จ้วยเหลือดูแลครูบาอาจารย์ จ้วยเหลืองานก๋านในครั้งนี้ก็ต้องขอบคุณแตนครูบาอาจารย์เนอะ ศรัทธาญาติโยมตี้ฮ้ายฮอมผ่านอาตมามาเนาะ ขอบคุณทุกท่านทุกคนตี้มีน้ำจิตน้ำใจ๋ ปี้น้องบางท่านเปิ้นบ่ได้ฟังในช่วงของต๋อนบ่าย ขออนุญาตประกาศแหมกำกั๋นแล้วกั๋นเนาะ บ่แล้วใจ๋เตื้อ สำหรับปี้น้องตางอัน ตางเจียงใหม่เนาะ ตางเมืองฝางเนาะ หลวงปู่ว่าใด คืนวันนี้ตุ๊ปี้เจริญไปนอนก่อนแล้วเนาะ โอ้โห สุดยอดเลย ตุ๊ปี้เจริญมาก่อนแล้วนี่ โอ้ สาธุตุ๊ลุง ตุ๊ปี้เจริญนี่สุดยอดแต๊นะ เดี๋ยวขากลับนี่อย่างใด ดีบ่ดีได้ไปส่งตุ๊ปี้เจริญ แล้วก็โยมแม่จันเป็ง คำมา โยมแม่จันเป็ง คำมา ได้ร่วมบุญมาแหม 200 บาท โยมแม่ร่วมบุญดอยนางแก้ว อุทิศบุญหื้อนายจีรพันธ์ คำมาเมือง สาธุเนาะแม่เนาะ แม่ย่าจันเป็ง สาธุ สาธุ นี่เปิ้นแจ้งมาเนาะ สุรชาติ วาสนา อุปปอ นี่ครอบครัวเปิ้นก็หื้อฮอมมา 200 บาท แม่ครูธัญญา กศน. 104 คลื่นซ้อนกั๋นฟังบ่ได้เจ้า แม่ยายพรแจ้งถูกต้องแล้วเจ้า ถูกต้อง สาธุ แม่ครูธัญญาแจ้งมาเนาะ พระอาจารย์ แม่อุ๊ยแก้วจะฮอมร่วมบุญดำหัวตวยเจ้า เอ้ยนะ แม่อุ๊ยแก้ว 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 แม่ย่าแก้วบ้านห้างต่ำเนาะ แม่ย่าแก้วฝากใผไปก็ได้เนาะย่าเนาะ แม่ย่าปะกั๋นตี้อัน ตี้อัน เดี๋ยวนะ พระธาตุจอมพอเนาะ แม่ย่าแก้ว ปะไปอัน เออ ไปแม่นก็ พระธาตุจอมพอใจ้ก่ะเนาะ ปะกั๋นแล้ว แม่อุ๊ยแก้ว เปิ้นจะฮอมดำหัวตวยเจ้า สาธุเนาะอุ๊ยเนาะ อุ๊ยแก้ว อุ๊ยแก้ว แล้วก็คุณโยมปี้น้องสายเมืองฝางนะ ตี้ฮอมมาจากปี้น้องจากห้วยงูใน เปิ้นร่วมบุญสังนะ ร้านนานาพันธุ์ร่วมบุญสัง 1,000 เป๋นเจ้าภาพดอกไม้ตวยอาตมาภาพ 1,000 แล้วก็มีเจ้าภาพดอกไม้ รายย่อยนะ ก็คือตี้เปิ้นร่วมบุญผ่านสะพานบุญท่านนี้มา ก็คุณจันทิพย์ อินตะปัญญา 100 บาท คุณพวงเพชร คำฟู 100 บาท คุณเกวรินทร์ ชัยนา 100 บาท แม่ฟอง ปั๋นวิวัฒน์ 100 บาท แม่ผิน ฤทธิ์แจ่ม 100 บาท แม่บุญปั๋น ตาเหียง 100 บาท แม่กัลยา ดวงต๋า 100 บาท แม่สุกันธา มณีคัต 100 บาท แม่บัวแก้ว ศรีวิชัย 50 บาท คุณจันหอม อินตะปัญญา 50 บาท แม่ราวัณ สุพล 100 บาท คุณธัญธร เหมวัฒกิจ 100 บาท แม่บัวคำ คำฟู 100 บาท นี่ก็เป๋นศรัทธานาบุญปี้น้องจากตางสายอำเภอฝางเนาะ แล้วก็เมื่อต๋อนค่ำ โยมแม่มี ชัยพิญโญภาส ก็แจ้งมาว่าตุ๊ลูก อี่แม่ฮอมร่วมบุญตวยเน่ออี่นะ เปิ้นก็จะส่งหลักฐานมา ฮู้สึกว่าอี่แม่ฮ่วมบุญมา 200 ดำหัวตี้ดอยนางแก้ว แล้วก็ครอบครัวของแม่ขจร สารปี เนาะ ร่วมบุญมาแหม 100 บาท จะโอนบัญชีกรุงไทย หมายเลขบัญชี 5363 ถูกต้องเน่อ ถูกต้องแล้ว ถูกต้องแล้ว ถูกต้อง โอเค ถูกต้อง ถูกต้อง นะ ศรัทธาญาติโยมก็ติดต่อมาตางเฟซตางไลน์ก็มี ศรัทธาตี้อันเขออยู่นี่ก็คืออ่านดูในเฟซในไลน์เปิ้นเนาะ โยมแม่ถนอมเปิ้นแจ้งมาว่ามีคนฮอมเพิ่มเติม แม่ถนอม งามวงศ์ บ้านปงไตร 100 แม่บัวลอย ปงเทพ ปงไตร 100 แม่ปราณี ศรีแก้ว ปงไตร 100 แม่บัวคลี่ ทะโป บ้านจุดหลวง หมู่ 5 100 แม่สุบิน ประดิษฐ์ บ้านจุด หมู่ 10 100 แม่แก้ว สิงห์แก้ว บ้านกาดปง 100 แล้วก็แม่บัวเรียว นี่ก็ผู้ร่วมบุญสังฆทานแหม แม่บัวเรียว ชัยอุด ปงไตร 100 แม่เนียม หมื่นคำฟั่น ร่วมปงไตร 100 แม่สุบิน ประดิษฐ์ บ้านจุด หมู่ 10 100 กราบอนุโมทนาสาธุเจ้าข้า โยมแม่ถนอม นามวงศ์ รวมเงินยอดทั้งหมดตี้โอนมา 900 บาท สาธุเน่ออี่แม่ อนุโมทนาบุญกับโยมแม่ถนอม นามวงศ์ เป๋นสะพานบุญสายนี้เนาะ สายอื่นๆ ก็หลายท่านหลายคนเปิ้นไปอยู่แล้วเนาะ ก็เอาไปฮอมกั๋นตี้ม่อนศรีสองเมืองเลยก็แล้วกั๋น ส่วนตี้จะฝากฮ้ายฮอมบ่ได้ไป จะฝากฮอมตี้อาตมาก็มีเวลาวันนี้วันพูก แล้วก็วันฮือต๋อนเจ๊าประมาณ 8 นาฬิกา 9 นาฬิกาก็ปิดรับสมัครเนาะ ก่อนอันจะบ่ตันอันเอาสตางค์หื้อครูบาอาจ๋ารย์เนาะ มันจะค้างแหมเนาะ ฉะนั้นใผจะฝากฮ้ายฝากฮอมก็ฝากมาก่อน แจ้งมาก่อนก็ได้ โอนทีหลังก็ได้ อี่ป้ออี่แม่ตังหลาย อาตมาก็จะใจ๊เงินส่วนตั๋วสำรองเพื่อจะเกิดความสะดวกในก๋าน มอบหื้อกับครูบาอาจ๋ารย์ต่อไปเนาะ ได้เป๋นเจ้าภาพดอกไม้นะ ดอกไม้ประดับตกแต่งสถานที่ ตกแต่งหน้าพระพุทธรูปพระประธาน พระเจ้าศรีสองเมือง และหน้ารูปเหมือนของหลวงป้อต้านเจ้าคุณพระเทพวิสุทธิคุณ และเจ้าคุณสุนทรปริยัติวิกรม แล้วก็ไปตกแต่งตี้พระธาตุเจดีย์ศรีสองเมืองตึงสามองค์ ต้องมีประดับประดาจะได้สวยงาม เป๋นเจ้าภาพร่วมกับโยมน้องพันนิตา อาตมาเป๋นปัจจัยสนับสนุนหื้อกับโยมน้องเปิ้น หื้อโยมน้องเปิ้นเป๋นคนตกแต่ง ก็มีศรัทธาญาติโยมได้ฮ้ายได้ฮอมมาหลายท่านหลายคน ก็คาดว่าบ่ได้ออกเองนักเต้าใดศรัทธา ออกเหมือนกั๋น แต่บ่ได้ออกนัก เพราะมีคนฮ้ายฮอมมาแล้วเนาะ อ้าว ก็เป๋นฮับสายเลยก็แล้วกั๋น เพราะหลวงปู่บ่โทรมา ทีแรกว่าจะหื้อหลวงปู่กับตุ๊ลุงแดงได้อู้หยังพ่อง เจริญปอนแม่ แม่ไหว้สาเจ้า แม่คำแก้ว แม่คำแก้ว เจ้า เจ้าจะฮอมมันดอกไม้กับอันนั้นดำหัว อ๋อ ได้ แม่คำแก้วเนาะ เจ้า อย่างละ 200 แม่คำแก้วฮอมดอกไม้กับดำหัวอย่างละ 200 เป๋น 400 เนาะ เจ้า แม่คำแก้ว แม่คำแก้ว บ้านฮ่องแฮเนาะ ฮ่องแฮ ฮ่องแฮ ฮ่องแฮใหม่ แม่คำแก้วนามสกุลหยังก็แม่ วรรณศักดิ์ วรรณศักดิ์ ว ร ร ศักดิ์ สอเสือ กอไก่ อ๋อ วรรณศักดิ์เนาะ ฮ่องแฮใหม่ ฮ่องแฮใหม่ เมืองไทย อำเภอแม่สาย ดอกหนึ่ง ดอก 200 เจ้า ฮอม ดำหัว สังแหม 200 เนาะ ฮอมพระอาจ๋ารย์แหม 200 โอ้ 600 ก่อนกะ เออ โอ้ ใจ๋ดีแล้วนี่ สาธุนะแม่นะ เจ้า จ้า สา บุญฮักษา บุญฮักษา เอ้า เปิดสายเลยก็แล้วกั๋นเนาะ ศรัทธาญาติโยม เพราะว่าทีแรกว่าจะรอหื้อหลวงปู่โทรมา แต่หลวงปู่ถ้ามีหยังอู้ละกา หลวงปู่อู้ไปแต่เจ๊าแล้วเอี้ย ตุ๊ลุงแดงก็ได้ ห่อหายแซบหายสอยนี่ ท่านพระครูชลทานพิทักษ์โทรไปหาดีกะ เพื่อเปิ้นจะได้แจ้งอะหยังพ่องแน่ ตุ๊ลุง นางสาวพรรณี เขื่อนแก้วนะ โอนหื้อกับอันโยมแม่อุ๊ยแก้ว แม่อุ๊ยแก้วเปิ้นฮอมมานะ นี่ลูกสาวเปิ้นโอนมาหื้อแล้วเนาะ 200 บาทเด้อ อนุโมทนาแม่อุ๊ยแก้ว แม่อุ๊ยแก้ว เขื่อนแก้วเนาะ แม่อุ๊ยแก้ว เขื่อนแก้ว ถ้าบ่ถูกบอกกิมเด้อ เขื่อนแก้ว 200 บาท 200 บาท จะต้องลงจื้อส่งหื้อครูบาอาจ๋ารย์เปิ้นได้ฮับฮู้ตวยเนาะ เป๋นจ๋ำนวนเต้าใดก็ว่ากั๋นไปละ ศรัทธา โยมแม่จันเป็งก็ฮอมมาแหม 200 บาท อ้าว สาธุเนาะ มีอีกหลายท่านหลายคนตี้เปิ้นฮอมมาเนาะ แม่อุ๊ยอิน แม่สาบ สะเมิงมาแหมละ เจริญปอนแม่อุ๊ยอิน จ้า อารมณ์ดี แม่อุ๊ยโอนตังค์หื้อเมื่อบ่าย 2 โมงแล้วเนาะ อ๋อ เมื่อบ่าย 2 โมงเนาะ เจ้า เจ้า เรียบร้อยแล้วเนาะ นี่นะเจ้า สาธุโยมแม่ เดี๋ยวขอเช็คตุ๊ลุงอันหลวงปู่ก่อนนะ เผื่อหลวงปู่จะมีหยังอู้สักหน่อยกาหลวงปู่ แจ้งข่าวสักหน่อยกา หลวงปู่พระครูปฏิภาณธรรมทิน ผู้ตี้ดูแลเนาะ จิตอาสาไป ดูแลดอยนางแก้ว หมู่เฮาบ่อยู่ เฮาบ่ได้ไป นี่หลวงปู่ไปเป๋นประจ๋ำนะ ศรัทธา หลวงปู่บ่เกยทิ้งเลย มีอะหยังตี้ชำรุดเสียหายก็ขึ้นไปแป๋ง ขึ้นไปแป๋งคนเดียว ไปดูแลคนเดียว ถือว่าเป๋นผู้ตี้มีจิตใจ๋หนักแน่น แล้วก็เป๋นผู้ตี้ทำงานอย่างต่อเนื่อง คนอื่นไป แต่หลวงปู่นี่ไปเป๋นประจ๋ำ แต่ดับปิงนี่หลวงปู่นี่ เอ๊ะ บ่ฮับสายนี่ บ่ฮับสาย ติดหยังอยู่สักอย่าง หลวงปู่ แล้วก็ตุ๊ลุงแดงลอ สายน้ำบนดอยลอมีไหน สายน้ำบนดอยไหน มาตักมาสักกำ สายน้ำ สายน้ำอี้นะ เปิ้นว่าสายน้ำบนดอยเอกอะ หลวงปู่ หลวงลุง บ่มีใผโทรมา เอ้า ศรัทธาญาติโยม ติดต่อมาก่อนแล้วกั๋นเนาะ ดอยนางแก้วนี้เป๋นส่วนก๋างเนาะ บ่ใจ้วัด บ่ใจ้สถานตี้ใผตี้เป๋นเจ้าเข้าเจ้าของสักคน เป๋นของหน้าหมู่ เป๋นของปี้น้องทั้งหมดทั้งมวล ของชาวพุทธทั้งหมดทั้งมวล ใผเดินตางต้องใก้เตียวก๋ายจะไปพักผ่อนตี้หั้นก็สามารถไปขออนุญาตจากตางเจ้าหน้าตี้อุทยานเปิ้นได้เลย แต่ว่าเปิ้นบ่หื้อพักอยู่เป๋นเดือนเป๋นปี๋ ศรัทธา สัก 5 วัน 10 วันปฏิบัติธรรมนี่ได้ แต่ว่าไปพักแล้วห้ามไปตัดต้นไม้เปิ้น ไปทำลายป่าเปิ้นอี้บ่ได้ จะไปบอกเลขบอกหวย ไปประจ๋ำอยู่ตี้หั้นนี่บ่ได้เนาะ ศรัทธา ต้องเข้าใจ๋บริบท กฎเกณฑ์ตี้เปิ้นอันมีไว้ เป๋นศูนย์ศึกษาสิ่งแวดล้อมของอุทยานแห่งชาติ ใผขึ้นไปตี้หั้นเนี่ย โอ้ ธรรมชาติงดงาม อากาศเย็นสบาย ศรัทธา ขึ้นไปอยู่บนหั้นนี่นอนห่มผ้าเนาะ บ่ต้องมีแอร์ เพราะว่าต้นไม้แล้วก็อากาศบริเวณนั้นนี่มันเย็นโดยธรรมชาติ หน้าฮ้อนอย่างอี้ก็เย็น บางพ่องว่า โอ้ อาจ๋ารย์บ่เจื้อลอ เอ้า บ่เจื้อก็ขึ้นไปนอนผ่อก่อนแล้วกั๋น รับรองเย็นแน่ๆ เนาะ เอ้า ศรัทธา วันนี้จะเปิดสายสัก 20 นาทีลู เพราะศรัทธาญาติโยมบางผู้บางท่านโทรตึงบ่ตันเขาอี้นะ คนตี้โทรมาแล้วในชั่วโมงแรก ชั่วโมงต้นเนาะ เฮาก็พักก่อน เอาคนตี้ยังบ่ได้โทรกำเตื้อ คนตี้โทรบ่ติดเนาะ ตะกี้แม่หลวงบ้านบวก ลี้ ละปูนนี่ โทรบ่ติดเหมือนกั๋น แล้วแม่รัตดา อักกะเรือนลอฟังอยู่ก่อ ถ้าฟังอยู่ก็โทรมาจิ่ม แม่อมรวรรณ เล้ากุลหันมาชมดูตางเฟซบุ๊กไลฟ์เหมือนกั๋น แต่บ่ได้โทรมาเนาะ แม่บุญเนาะเจ้า นะ แม่บุญ สว่างวรรณละก้านี่เนาะ แม่แก้วตา อุดเลิศ น่ะ จะไหลอัน ไหลเซาะหาผ่อ แม่บุญ แม่ก็ แม่คุยยาเนาะ สำหรับศรัทธาญาติโยมตี้จะไปตี้ดอยนางแก้วบ่อนสีสองเมือง ถ้ายังบ่เกยไปกำเตื้อ มันไปตางใดอาจ๋ารย์ ถ้าอยู่เจียงใหม่ อยู่เจียงใหม่ก็เดินตางไปตางสายดอยสะเก็ด สันก๋ำแปง ดอยสะเก็ด หรือว่าไปตางสันทรายนี่ก็ได้ ออกไปตางดอยสะเก็ดเนาะ ศรัทธา ก็จะไปปู้นผ่อเดี่ยว 0641 เจริญปอน เจ้า ไหว้สาเจ้า เจ้า แม่หยัง แม่คำมวล เมืองเป้าเจ้า ฮะ แม่คำมวล เจ้า บ้านไหนก็ เมืองเป้า อ๋อ เมืองเป้ากะ เมืองเป้าเจ้า โอ้ เมืองเป้านี่ บ่เกยได้ยินใผโทรมากำเตื้อนี่ ก็นั่นแหละ ก็โทรแล้วมันบ่ติด โทรจะหลายเทื่อแล้วเหมือนกั๋น โอ้ แม่คำมวล แม่คำมวลนามสกุลหยัง นามสกุลทะกุลกิจเจ้า หึ ทะกุลกิจ เจ้า ทะกุลกิจเจ้า อ๋อ ทะกุลกิจ เออ นามสกุลเหมาะโลนี่ เออ ฟังทุกวันน่ะ ปี้น้องเมืองเป้าเปิ้นก็ฟังกั๋นหลายอยู่ก้าฮะ เจ้า มันมีใผได้ฟังได้ที่ไหน บ่หันเปิ้นโทรมาเนาะ นึกว่าบ่มีใผฟังก้า เมืองเป้านี่ มีแต่แม่ ดีแล้ว ดีแล้ว ขอบคุณ ฟังอาจ๋ารย์ตลอดละ แม่คำมวล ทะกุลกิจ เมืองเป้า เสียงชัดดีเจ้า เสียงชัดดีเนาะ ตางปู้นเนาะ เจ้า โอ้ เจ้า 3 โมงแม่ก็ฟังอะ โอ้ กา ไปเถิงปุ้นกา เจ้า อันสถานีใดนี่ ไปเถิงบ้านอี่แม่นี่ สถานีขึ้นเนี่ย ร้อย ดารุณีอะ ฮะ ดารุณีกา อ๋อ เจ้า เจ้า โอ้ คุณดารุณีนี่มอบเวลามาหื้อหลายช่วงเนาะ เจ้า เจ้า สถานีอยู่แม่แตงหั้นแหละแม่แหละ เออ เจ้า อยู่อันเมืองเป้าหั้นเนาะ เจ้า ขอบคุณอี่แม่เนอะ เจ้า ไหว้สา โทร เจ้า มาแจ้งหื้อได้ฮับทราบ ก่ำลังโทรครั้งแรกอะเจ้า โอ้ ขอบคุณ ขอบคุณ เดี๋ยวจะบันทึกไว้ เจ้า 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 ปี้น้องเมืองเป้าปุ้นก็ฟังแล้วนี่ บ่เกยได้ยินกำ แต่โทรไปหาคนอื่นถ้าจะมีอยู่ แต่กับอาตมานี่เพิ่งได้ยิน ว่าเป๋นคนเมืองเป้าเนาะ 080 นะ เอาบอกเบอร์แหมกำ 0808844173 0808844173 เอ้า ปี้น้องอัน ตะเจ๊าโยมน้องเนาะ โยมน้องไล บ้านลุกก็ฝากโอนปัจจัยมาฮอมตวย ฮอมไปดอยนางแก้ว ฮอมดำหัว แม่จันทร์ฟอง แม่จันทร์ฟอง บ้านโป่งดอนจะไปก่อ ถ้าไป จะได้บอกหื้อกับแม่น้อยอินยาสีเนอะ ตังแจ้ห่มนิยมแม่เปิ้นผ่านสายนั้นอยู่เนาะ ถ้าจะไปก็รออยู่แถวบ้านสันหยังก็ได้ บ้านแม่เลี้ยง แม่เลี้ยงตี้เปิ้นขายปุ๋ยนะ อยู่บ้านสันหั้นเนาะ ถ้าจะไปตวยกั๋นเนอะ สายแจ้ห่มรถว่างอยู่ รถของแม่น้อยอินยาสีว่างอยู่ วันตี้ 27 ต๋อนเจ๊า แม่คำนวณบ้านดินดำเนาะ แม่คำนวณ กำลังแข็ง ถ้าจะไปก็แจ้งเนอะ จะได้หื้อไปนัดกั๋นว่ารอรถตี้ไหนตี้ไหนเนาะ แจ้งบอกมา วันนี้ตังอันแจ้ซ้อนเมืองปาน มีใผโทรมาลู่นี่เนาะ โยมแม่สายพิณ โยมแม่สายพิณ อันนี้สายใหม่แหมแล้ว 66 โอ้ ยังก่อต่อ ฮะ เออ ยั้งไปอะหยังนี่ 6648 นี่ ว่าก่ำลังจะฮับ 6648 โทรมาแหมใหม่ แม่แก้ว พญาโสม หนองอ้อแม่สายปุ้นดู ขอบคุณนักๆ เน้อ ตี้บ่ลืมกั๋นนะ โอ้ อี่แม่นะก็หายแซบนี่ลืมกั๋นแล้วก้า ก็อันเปิ้นฟัง เปิ้นคนอื่นโทรเนาะ ฟังผู้เด้อ อยู่อุดรน่ะ ตั้งฝนมาตกนะอาจ๋ารย์ โอ้ ตกอี่แม่ ไปตกเมืองฝางปุ้นนะ ปี้น้องเมืองฝาง เจ้าแม่ เป๋นพายุ เป๋นฝน เป๋นลมมา เห็บตก เจ้า บ้านแม่นี่กระเบื้องปิวสองแผ่น โน่ กระปิวสองแผ่น กระเบื้องสองแผ่น นี่ไปหมดอะ ทางหั้นน่ะ ทางบ้านนี่นะ เจ้าแม่ บ้านแม่กั๋นเนี่ย โอ้ โธ่ โธ่ เออ มันเป๋นบ่อน เป๋นบ่อนเนาะแม่เนาะ เออ เจ้า ขอโทษมาว่ามันเฮ็ดตกอะ ตกมันนักแล้ว จั้งเขานี่บ่โทร โอ้ ตังเมืองฝางก็หลายอี่แม่ เจ้า ขอบคุณอี่แม่เน้อ แม่แก้วพญาโสม ปี้น้องหนองอ้อแม่สาย สาธุ สาธุ นี่บอกหื้อฮ้องแต๊เนาะ มันถึงบ่มีไผ เป๋นหยัง อนุโมทนา อนุโมทนา สาธุ อนุโมทนา เอา เออ เน้อ เออ มันเป๋นหยัง อนุโมทนาตวยก็ได้บุญละ สาธุ แม่ สาธุ เอา สาธุ กูได้เดินธุดงค์มาตางนี้ เออ ยังแหมเมินอยู่ ไปแล้วจ้า อี่แม่หันปะกั๋นนี่ค่ะ เจริญปอน ครับ สวัสดีครับ ท่านพระครู เออ เจ้า อี่ป้อจากไหน นะครับ เออ ป้อจากไหน โทรจากไหนเอ่ย โทรจากเมืองเป้าครับ โอ้ เมืองเป้าแหมคนละ ครับ อี่ป้อหยัง สายตี้ นี่สองละ สายตี้สอง เออ ป้อหยัง ป้อหยัง ป้ออุดมทรัพย์ครับ โอ้ อุดมทรัพย์ ดีใจ๋ปี้น้องเมืองเป้า ครับ ฟังตลอด ฟังอะ ได้โทรมา ท่านพระครู เออ ป้ออุดมทรัพย์ ฟังตลอดอะ นามสกุลหยัง ฮะ นันติครับ อ๋อ นันติ นันติ เออ นันติ บ้านหยังนี่ บ้านป่าแขมแม่แวนนะครับ อ๋อ ป่าแขมเนาะ ครับ อ๋อ ป่าแขมแม่แวน วันหน้าจะไปแอ่วหาเน้อ ครับ ครับ เออ ดี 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 สาธุ โอ้ ครับ ได้ฮู้จักกั๋น ครับ สาธุ แล้ว ครับ สาธุ ขอบคุณป้ออุดมทรัพย์ ครับ โด้ เอ๊ะ เป๋นว่าหลายคนนี่ ตังเมืองเป้าเปิ้นฟังอยู่แล้วนี่ แม่ฉลาดแจ้ซ้อนไปแอ่วก่อ ดอยนางแก้ว วันไหนได้นะเจ้า วันตี้ 27 อี่แม่ วันตี้ 27 ถ้ามีรถก็ไปก่ะ นั่น มีคำมอนไปล่ะ แม่คำมอนยังบ่ติดต่อมาเตื้อนี่ เออ แม่คำนวณดินดำ เออ ยังบ่ติดต่อ แม่คำมอน ไป เดี๋ยวโทรหาแม่คำมอนก่อน เดี๋ยว เออ เดี๋ยวจะได้บอกหื้อแม่น้อยอินยาสี แต่ว่าถ้านี่ก็ต้องนัดกั๋นเปื้อนี่ ตี้แยกคลองก๊อม เจ้า เปื้อนี่ มาฮับ มาหื้อเปิ้น เขามาส่งตี้แยกคลองก๊อม แล้วก็ติดรถเปิ้นไป เนาะ เจ้า สาธุ เดี๋ยวก่อยประสานกั๋นเนาะ เจ้า สาธุ เจ้า เจ้า แม่ สาธุ เจ้า เดี๋ยวก่อยประสานกั๋น อ้าว ตะกี้คุณหมอไตรทิพย์ เอ้า คุณหมอไตรทิพย์นี่ อยู่อันดอยสะเก็ดก้า ฮะ คุณหมอนี่อัน ถ้าแล้วปะกั๋นตี้ดอยนางแก้วเปิ้นปาโยมแม่เปิ้นไป แม่นก้ำแม่น คุณหมอไตรทิพย์โทรมาแหมใหม่ ตะกี้สายโทรมาค้างอยู่ บ่ได้ฮับเนาะ คุณหมอไตรทิพย์ จะแม่นก้ำแม่นหัว อี่แม่เปิ้นปา อี่แม่เปิ้นไปถ้าแล้วนะ ไปตี้ดอยนางแก้ว แม่หลง แม่หลงบ้านบวกลี้ละปูน เออ ตี้โทรบ่ติด จะตาม บ่ติด ติดก็แต่ฮับบ่ตัน คนนัก คนโทรนัก เนาะ เออ คนโทรนักแน่ เปิ้นโทรกั๋นนักแน่ อี่แม่สบายดี หวานมาไม่ได้เลย หัวไม่อ่านเนาะ เออ นั่นก้ะ เออ ไม่ทันหามา เจ้า เดี๋ยวจะไปอยู่เนาะ เจ้า สาธุ ขอบคุณ ขอบคุณ ฮับสายคุณหมอก้ำ อ้าว คุณหมอแม่นก้ำ แม่นปะกั๋นดอยนางแก้ว มีเสียง กราบนมัสการครับ ท่านพระครูครับ ใจ้ นายไตรทิพย์ สามหงส์ครับ พร้อมแม่แสงอินทร์ สามหงส์ บ้านล้านตอง สันก๋ำแปง เจียงใหม่ โทรมากราบนมัสการครับผม เอ้า บ่ปะกั๋นเมินนักแกนี่ ครับ บ่ได้ปะกั๋นเมินนักแกครับผม อี่แม่ พอดีมาบ้านล้านตอง สันก๋ำแปง แล้วโอ้ ได้ยินเปิ้นถ่ายทอดสดเนาะ ไลฟ์สด อี้เนาะ ใจ้ เฮาก็ ใจ้ มีใจ๋ฮ่วมฮอม โอ้ ได้โอนไปแล้วนะครับผม 200 บาทนะครับ อ๋อ ในนามของ 200 แม่แสงอินทร์ สามหงส์ และนายไตรทิพย์ สามหงส์ ร่วมทำบุญครับ ท่านพระครูครับ โอ้ แม่แสงอินทร์ครับ อันคุณไตรทิพย์เนาะ ครับ โอนไปแล้วครับ เข้าบัญชีท่านนะครับผม ครับผม แล้วก็เดี๋ยวจะแนบสลิปไปตางไลน์นะครับ ท่านครับผม โอ้ สาธุ คุณหมอ อยู่ดีมีสุขเนาะ คุณหมอ อยู่ดีอยู่สบายดีครับ ว่าไม่กิ๋นข้าวหลามน้ำหนักขึ้น ต้องมีปีนิดหน่อย สาธุ บอกอี่แม่กึ๊ดเติงหาอยู่เนาะ กึ๊ดเติงหาว่ะ เออ สาธุ สาธุ อี่แม่ อี่แม่ ครับ แม่ก็สบายดีอยู่ครับ ต๋าม นั่นก้ะ ต๋ามเปิ้นว่า ต๋ามอัตภาพเนาะ เออ เพราะว่า ต๋าม อัตภาพ มีอายุนักขึ้นครับ เป๋นผู้สูงอายุครับ สาธุ ขอบคุณมากนะ สาธุ โยมแม่ ขอบคุณมาก นั่นก้ะ ถ้าคุณหมอ เออ กึ๊ดเติงหาอยู่ ถ้าคุณหมอมาก็บ่ได้โทรนี่ หึ เออ สาธุ สาธุ เปิ้นแฟนคลับเปิ้นนัก ว่าเปิ้นโทรไปมันสักเตื้อ สายเรียกซ้อน สายบ่ว่าง ตันฮับ บ่ตันฮับ พี่น้องครับผม สาธุ คุณหมอ ขอบคุณเนาะหมอเนาะ ครับผม สาธุ เดี๋ยวผมแนบสลิปร่วมทำบุญไป 200 บาท ไปตางไลน์ของท่านนะครับผม สาธุครับ คุณหมอ กราบนมัสการ สวัสดีครับผม เออ โด คุณหมอ คุณหมอ เรียบร้อยแล้ว โยมแม่รัตดา อักกะเรือน บ่ตันสักกำ อี่แม่ เอ้า เอาแหมใหม่ อี่แม่โทรมาแหมใหม่ แม่รัตดา ว่างแล้ว ขะใจ๋ กดเลย โยมแม่อยู่เมืองลี้ ละปูนปู้นเนาะ โยมแม่รัตดา อักกะเรือน เอ้า โทรมา โทรมา ขะใจ๋ ขะใจ๋ เดี๋ยวไม่ทัน ตันแล้ว อ้าว ฮับเลย เจริญปอน อ๋อ เป๋นว่าไปต่อแหมเจ้า โอ้ นั่น ต่อ เออ ว่าจะได้พัก วันนี้โดนแหม 5 ชั่วโมงน่ะ โอ้ โอ้โห สังคม 5 ชั่วโมงละปันก็ดีน่ะเนาะ ฮะ